K'aleen aweh, Jaaw K'amal B'eeh reh Poqomchi' Molaab'. K'aleen Jeremías, suqkiil k'uxliis aweh. Intyox aweh. Nuyeew jenaj rusuqkiil ak'ux. Chaq'or ta naq qeh chi reet noq ajwal wach i k'uhtanik chi riij cholb'al taqeh k'ulub' chi riij q'orb'al eh wa'riik kuuk' raj kamanoom ajab'esil pan qayuq'ul Poqomchi'. Ma'xta Jeremías, je' wo' k'aleen taq chawunchelaal la' wach nakib'irinik cho loq qeh on nakooj kilom cho loq pan k'ul q'ahsb'iral. Re' qamolaab' Poqomchi' k'ahchi' chik chi kamanik chi riye'jiik b'iral, re' chi reet noq chi ajwal wach ch'ob'al keh taqeh raj kamanoom ajawb'esil, maje'? Re' nqaq'or reh pan kaxlan q'orik, re' taqeh kamanoom reh Estado. Ayu' k'ihaal taqeh kamanoom reh ajawb'esil, rikab' wilkeeb' taqeh aj RENAP, wilkeeb' taqeh Ministerio Público, wilkeeb' Organismo Judicial, taqeh policía. Chi reet noq ajwal chi ritusariik awach taqeh k'ahchi' qakamanik kuuk', maje'? Je' wo' taqeh raj kamanoom molaab' reh k'uhtijinik, re' Ministerio de Educación nqaq'or pan kaxlan q'orik. Ru'um chi ajwal wach chi nakinab'eem nik' wach kik'ulariik qas qachaaq' nakib'anam chipaam kikamaj, maje'? Yu'naak wilik jenaj re' i taq'ab' re' nq'ororik reh pan kaxlan q'orik Decreto 19-2003, ar tuslik wach chi'nchel re' taq'ab' re're', ar rich'ob'b'iral chi'nchel nik' wach kik'ulariik taqeh nakib'anjiik taqeh re' kiponik chipaam ju'jun chi molaab' re're' chipaam qaq'orb'al. Ru'um aj re', kurman chi nqayeew b'iral keh maj qaq'or ri yu'naak chik wilik chik kik'ulub' taqeh pa' nimaal qas qachaaq' kiponik ar chi nakiq'orjiik pan qaq'orb'al. Wilik taqeh qas qachaaq' kikamanik pan ju'jun chi molaab' re're', quch aj Poqom taqeh, xa re' la' xoj-okrik na on xi'okrik na chi kik'uluriik taqeh qas qachaaq' pan kaxlan q'orik. Ru'um aj re', k'ahchi' qaq'orom keh, k'ahchi' qayeew b'iral keh yu'naak chi yohb'al wach k'ulub' nko'lanik riij qaq'orb'al eh chi ma'xta risahchiik wach eh chi re' taqeh raj kamanoom ajawb'esil kurman chi pan qaq'orb'al nakiq'orik. Ma'xta reet. Nqajala'eej aweh, Jaaw, ruuk' i b'iral. Eh je' wo' hoj nqayeew b'iral aweh taq chi xtohq'ik chik tijinik chi riij i cholb'al taqeh k'ulub' chi riij q'orb'al eh wa'riik kuuk' i raj kamanoom ajab'esil eh chamolaab' eh k'achareel ar pan tinamit Purulha'. Eh je' wo' hoq pan tinamit Tamahun, aha' nqayeew rijumehq'iil i Jaaw Arnoldo Xol, peet towool reh k'amb'ehil Poqomchi' Molaab' reh chi ruyeew ki'ib' ixib' b'iral chi riij i kamanik wili. Suqkiil k'uxliis aweh taq. K'aleen taq was taq nuchaaq' aj Tamahun, chinkiim suq qak'ux. Je' ta naq re' chu'nchel q'iij, was taq nuchaaq', yu'naak eqal kab'iij chi qawach. Chiwach i jumehq' wili, re' i qamolaab' Poqomchi' nka'n tak tik k'ahchi' riye'em kitijinik taqeh raj kamanoom ajawb'esil reh chi nakimanaa' wach kino'jb'al ruuk' i qawa'riik, ruuk' qaq'orb'al, ruuk' qak'ulub' chi qeh hoj aj Mayab' aj Poqomchi'. Haj wach ki'okik ar? Nq'or taq aweh was taq nichaaq' aj Poqomchi', re' taqeh raj kamanoom ajawb'esil. Chi reet noq ajwal wach qeht'al chi re' hoj nqaq'o'reej taqeh qas qachaaq' pan qaq'orb'al, re' keh kik'ulub' chi nakooj kiq'o'reem eh naqaq'o'reem taq pan qaq'orb'al. Jenaj chik reh chi ma' ne ta nsahchik wach qaq'orb'al Poqomchi', maj re're' qatijem cho pan qapaat, je' wo' re' naqaq'oriik pan taq nimanik, pan taq b'eeh, pan taq k'ayb'al, xa ha' chik yuuq' naqaq'oriik ta naq pan Poqomchi'. Eh re're' ajwal chi naqamanaa' wach qano'jb'al ruuk' nik' wach i ritijinik. Re're' qak'ulub' chu'nchel hoj aj Poqomchi'. Wilik pe noq nqab'iraj pan taq b'eeh, maje'? Wilik pe noq qojkiq'et chi re' noq tiq'orik pan Poqom, pan kaxlan q'orik tiq'oroq. Eh ma' je' ta re', hoj aj Poqom, ma' ne ta qojk'ixik ru'um qaq'orb'al. Re' qaq'orb'al xqatijej cho loq ruuk' qatuut pan qapaat eh nqareq chi riij chi wo' jariik nkiq'or qeh qas qachaaq' eh ne wo' nqareq chi riij chi nkiq'or qeh qas qachaaq' i hoj. Ru'um aj re' ajwal wach chi naqojq'orik pan qaq'orb'al, xa ha' ta chik pan b'eeh reh maj ayu' hoj aj Poqom qojq'orik, qojla'wechinik pan Poqom. Je' re' noq ajwal wach, ntiyoox aj taq aweh re' was taq nichaaq' aj Poqomchi', xab'iraj taq i kapew-b'al wili ru'um noq k'ahchi' qakowem taqeh kikapew-b'al taqeh qas qachaaq' raj kamanoom ajawb'esil ayu' Tamahun chi riij qak'ulub' eh qawa'riik. Qojq'oroq pan qaq'orb'al Poqomchi'.